چی وکنے سجیں روچا؟ روڑا مخلوقا گوزگا نیلے۔ چی اے؟ ہاں؟ چی اے؟ ہاں۔ زال بولانی دمبا اے تو۔ ہاں، نی زانا۔ سیدھا بو، سیدھا بو، سیدھا بو۔ سیدھا بو، جنین۔ خاموش بو، جنین۔ جنین۔ سیدھا بو۔ اکا مکا چپل۔ یہ شی تی چپل، یہ نا، یہ شی تی چپل، یہ شی چپل۔ نا، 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 موتے ندی۔ خاموش بو نا۔ سیدھا بو، جنین۔ جنین۔ شر بو، شر بو۔ شر بو۔ سائیکلے توارے۔ سائیکل ءِ توار ءَ؟ ہاں۔ باریں پروپ چار کئے؟ ناکو پیدا، ناکو۔ ناکو، اوئے، ہاں۔ کون جنینا؟ جنین، ناکو پیدا۔ ناکو دوزنتا؟ ہاں، دوزنتے۔ ہاں، بیا مرچی دور شدہ۔ بلے یہ گنوکے مرا گوں۔ یہ گنوکے۔ یہ ناکو کی زندہ مگی۔ یہ زال بول دوستے، شاہ قرآن شمرا گار کو، یہ کندہ روڑ سرا کپتا۔ یہ بارے چون کم وڑا۔ اس کا، اس کا پیدا، پیدا۔ اوڑے دال بول دوست، تیار بو، جلدی کن۔ جلدی۔ دلا مکن، ناکو، دلا مکن، یہ انچی نر کجا زال بولے گندی شو منی۔ دلا مکن، یہ چون پک نمبر۔ ارے کام بجا، اما گو سے سٹی نہ۔ یہ کپتا۔ تم چون پک نہ۔ گنوک نام ہے کنا۔ گنوک نام ہے کنا۔ ہاں، گنوک نام ہے کنا۔ اڑے گنوکا مرا درا ہپ کرت، منی درا دا چا شلوارا بچا دا درا درست دا چے دار ترا کلام جن۔ چاوت دل چن لگت یا گنوکا لگت۔ چوری شنا خدایا جتا جتا۔ اڑے کلام چشمہ گجے لگت۔ گنوکا دارا دارا بس۔ اللہ دے بس گنوکا مکا۔ ما بگو۔ یا تو ہر چمرا کلام جنی چوانا کنے دارو کا۔ دوست مامرا چا وا دور دام ما وترا گا تا کیا شما۔ گنوکا انگو اکو کن۔ اما ترا دور نہ دا، یہ گنوکے سرا۔ شما درا کی گنوکا دمبا کپتے، شما روڈ درا سرا، یہ چی نہیں لیا، کجا چے زال بول۔ یا، یا، شما ما رسوا کرتا۔ گنوکا داریں گر کنن نا، یہ گنوک گیا کہ ڈلی تو وا۔ اب چاہے گنوک کیا جرا شما کو۔ شما یہ شما انگو برن نا ور کنی وانگو۔ کیا لے تو۔ تئی نے، یہ ناکو گے، ناکو مجندہ کشی ہے، تئی نے، ناکو گے، تئی نے، زندہ تے کشی۔ ترا کشی کلام بر، امرا کشی ہے ناکو۔ تئی نے، تئی نے۔ چہ با مرا شندرا دور دانی برا سوا سدام نی چلوا۔ اریا دار بو شر سوار بو تم۔ چون تیری ما دیا تے گنوکا چوٹو کپتا گنوکا۔ راشی اسکوٹر اسٹارٹ نہ بیتی، ہر جانا جا گنوکا گو پوریا۔ یش۔ گنوکا۔ برا ناکو حرام نے تر ونی نے۔ جنے نا کوڑا تو۔ برا تو جلدی۔ برا تو جلدی تو دنیا کو جنے نا ڈمبرے تو جنے نو گنوکے تو گنوکے۔ گنوکے۔ بچا کو پاپا بھی گنوکے۔ چشمک، چشمک منی عینک چوام۔ چشمک یہ، یہ شنا کو یہ۔ جن بدائی۔ جنینا برا، چشمکا برا، ترا کونی نے تو۔ ہر چیز اگر برا جنینا برا چی۔ کنیا شمرا کوشت نے پہلو نے سینیا۔ چون بوگڑی جنی ہے؟ جنی، ہاں، جنی، جنی، ہاں، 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 ہاں۔ جلدی کنے۔ شب کروں ہم با۔ کاکو۔ مرا ماسی دعائے بدیا کہ ما چیا کاو رات تک کے۔ کون را چنا؟ دعائے کم مرا۔ جم مرو پیدا ہے ما۔ جنینا تو بند مان کو، جنینا تو بند۔ جنی بندگی چیزیں ہو۔ جنی کے مچوان۔ یہ اس کے دای سینے، سینے۔ ہاں۔ دادا خوشی؟ بھائی۔ کسا حالت مرا خوشی مجھے۔ نہیں، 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 ہمائی ناکو ہے، نہیں، نہیں، ہاں۔ ہاں، نہ، نہ، یم بھاگو من ناکو، سچے ناکو دا کپیتے۔ اے گنوکا دو ناکو لوگی گتا۔ ہاں، ایشا مدگر اوچا نہ زورے، مرا بننا مکا۔ مرا بیزار بابا۔ مدگر اوچا شکارا نہ کنا۔ اچھا۔ ہاں، ناکو بس کپ، چشمکے پرشتا۔ ہم لوگ کو پاد درا گجتے گا۔ اور ایسا یہ شرکا وا، یہ شرکا ورگا۔ یہ مری ہے، یہ ون مری۔ یہ وڑے نا وا، یہ شرکا وا۔ اپا بھائی شو۔ ہاں۔ بھائی شو۔ یہ بھائی شو، ہاں۔ اپا بھائی شو۔ ہاں، شو، آ، تئی نے، دگرے ہی، دگرے ہی، تئی نے، گنوکے۔ ہاں، تئی نے۔ برو، برو، برو۔ ترا دگرے دے، ترا دگرے۔ تو نہ گو مو شری ہلکے مردم، گنوکا مجندہ برا پوشت دارتا۔ یو گنوکے شری مردم صاحب نہ، یہ گنوکے بانی کئی چودا سستا مان بھی منی درا یہ چپے کونڈے پہلو۔ ہر درا چو پرشتا اسکوٹر ناچا نازا کے اسکوٹر۔ انو ما 85 ہزار تکا پی گنوکا منا درشت و دور دا۔ من ترا گو پندہ رو، اسکوٹر نہ رو، من ترا اللہ دے۔ چند جا اللہ یہ کی تک گوانا پدا کی اشی مرد جنیا پندہ آیا من دنیا ہے دو دا اسکوٹر را زو گوان۔ من گا چا چہرہ بالگا روا، من ستا یہ گنوکا منا درا کشت درا، منی ٹانگ درد آئے نا۔ من یہ درا داغ درا پدا پچ بوتن، ترا اللہ بجنات۔ داغ چوک پچ نہ بان، یا گنوکا لتیا چوری رپتا، دا زنڈتا کہ ناکو کدیا کئی چو منی سرا بوتا، ما ہما روچا ادا ما زانت کہ شر صاحب دے مردم نے۔ من چیا اسکوٹرا؟ یا اسکوٹرا زانی باڑی چیا پرشتا دا، دب کتا درت۔ لڑتا و کپتا۔ کسا کنا چٹکو اللہ یہ روچا مانا کنا ڈٹوالا و تچا۔ من چوک کنی من نو پیر و آدم، من اسکوٹرا مزوری میں ڈٹوالا ما مکنی منی جندا پاد ہم برانا با۔ او ساری منی پاد ہم دکا دکا پیاشا پر آپ دستیا روگا نبوتا، نو یا گنوکا مرا اسکوٹر سرا دور دا، منی ٹانگڑ سگ سچ درد۔ گنوک نہیں؟ ہاں۔ گنوک کیا مانا؟ نہیں، گنوک۔ ہمیں آ، نہ، ہمے، نو، بس ایک ساعت کا اسکوٹر ہے، بس گنوکے پیادا۔ نزانی منی چے گجائش کہ کار تو کلام بس۔ کوٹ بیا گنوک پیادا۔ کیا ہوا بدار گنوک پیادا، یہ سب نزان۔ نزان بھائی گا۔ اے پاس گنوک پیادا واللہ۔ اسکوٹر باڑی چیا با۔